Alô, lou vètchâ tô dou a Parî, i avon prè on bocon de tome, on litre de bidoyon, ona botèye de bidoyon. Alô, i son dé, on va trovâ d'oure. Mé lou rameneu, i n'avé preu. Pouè a l'hôtel des ventes, é bin, i n'avé preu étô. Alô, u bè d'on zhò u dou, bin, i on dé, fô trovâ câcrè, pouè i trouvon pâ d'oure. Sé d'Arni, paske Arni, i è dégordi, Arni. É di a sé d'Arbosny, écoute, on va fé câcrè qu'on n'a jamais fait shi no, mé fô bin vivre, on va fé la mendicité. Sé d'Arbosny di, bin, kemé te voudré. Alô, on va s'astâ su on trottoir, on va ptâ shapé a coté de nou, aprè date, bin, nou van bayî de pisse. Alô, lou vètchâ tâ, shapé a coté, i avon oubiâ na shuze. I avon oubiâ k'i avé peu, i éton pyin de peu. Mé i avon dé peu partou. Alô, lé zhin, la piafe de ptâ na pisse dja shapé, bin, i passâ de l'ôte coté de la roua, pouè i avé rin dja shapé. Alô, sé d'Arni, paske Arni, i son dégordi, hein. É di a sé d'Arbosny, é di, écoute, on va parié na botèye, avoué on bocon de tome, on pouè de pan, sé ke tin ple lontin san se gratâ. Bin, sé d'Arbosny, bon, na mitâ juste que, é di, bin, d'acoû. Alô, lou vètchâ tô dou tchè. Alô, la, tchè, lé zhin, bin, i passon devan lé, pouè lé pisse tonbâ, tonbâ. Étin formidâbe. Mé u bè d'on moman, é que lé peu atacan, hein, on dit qu'on peut y va. Alô, sé d'Arni é di, écoute, s'on se contâ d'istouére. Sé d'Arbosny di, bin, kemé te voudré. Sé d'Arni kemafe, é di, mé mon pâ, al té dja l'armé, mon pâ. Pouè dja l'armé, mon pâ, al avé on moué de galon. Al avé on moué de galon. Pouè dja l'armé, mon pâ, al avé on moué de mdaye, oh la charrette ! Pouè dja l'armé, mon pâ, al avé de culotte avoué de bò rozhe. Oh, tchè, dari la couésse. Apouè dja l'armé, mon pâ, al avé de botte, mé de botte, formidâbe botte, é que montâ tan k'u zheneu. Ah, sé d'Arbosny di, bin, Jésus, hein, é m'a bandé. Bin, u bè d'on moman, sé d'Arbosny di a sé d'Arni, écoute, shi no, Arbosny, bon, nou, ici, on n'est pas trop militariste, hein. Mon pâ, al té pâ dja l'armé kemé ton pâ. Al avé pâ on moué de galon kemé ton pâ. Al avé pâ on moué de mdaye kemé ton pâ. Al avé pâ de culotte avoué de bò rozhe kemé ton pâ. Al avé pâ de botte kemé ton pâ. Montâ tan k'u zheneu, mé mé mon pâ, seulman, i étin on intellectuel. É véridique.